اگر بچہٕ سٕنٛدِ وجہ سۭتۍ کُنہِ ساتہٕ سانہِ مکانُک فرش، یعنی یتھ پٮ۪ٹھ أسۍ ٹاٹھ وغیرہ تھاوان چھِ، سُہ فرش نجس کوٚر، یہِ فرش کِتھ کٔنٮ۪تھ تہٕ کٔژو طریٖقو، کَمہِ کَمہِ طریٖقہٕ ہٮ۪کون أسۍ پاک کٔرِتھ؟ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یِتھ کٔنۍ زن سارنٕے اَسہِ پتہ چھُ، اکثر تہٕ بیشتر چھِ گرن منٛز اَسہِ بچہٕ آسان۔ اَمہِ پتہٕ چھِ اکثر تہٕ بیشتر أسۍ وٕچھان، یہِ بچہٕ چھُ پیشاب کران، یُس زن أمِس پننِس اتھس منٛز، پننِس دسترسس منٛز آسان چھُنہٕ کِہینۍ تہِ نہٕ، یُس کُنہِ تہِ ساتہٕ کُنہِ تہِ گرس منٛز ہیٚکہِ پیش یِتھ۔ وۄنۍ اگر أمۍ بچن یہِ فرش نجس کوٚر، یتنسن چھُس نہٕ بہٕ پلون ہٕنٛز کتھ کران کِہینۍ، یتنسن چھُس نہٕ بہٕ ٹاٹھن وغیرہ ہٕنٛز کتھ کران کِہینۍ، بلکہِ بہٕ چھُس خود فرشٕچ کتھ کران۔ اگر وۄنۍ أمۍ بچن یہِ فرش نجس کوٚر، یہِ فرش کِتھ کٔنٮ۪تھ ہیٚکہِ پاک گٔژھِتھ؟ ساروی کھۄتہٕ برونٛٹھ چھُ أکِس انسانس غور و فکر یتھ چیٖزس کُن تھاوُن کہِ أمِس چھِ اتہِ نسن یہِ عینِ نجاست دوٗر کرُن۔ عینِ نجاست دوٗر کرنہٕ پتہٕ ہیٚکہِ یہِ اتھ چیٖزس پاک کٔرِتھ۔ یعنی گۄڈٕنیتھ ییٚلہِ عینِ نجاست دوٗر کرِ، امہِ پتہٕ ہیٚکہِ یہِ اتھ چیٖزس پاک کٔرِتھ۔ اگر عینِ نجاست پاک کرنہٕ ورٲے أمۍ قدم تُل، سُہ کرِ باقٕے تہِ نجس، نہ کہِ خۄد گژھِ پاک۔ یُتھُے أمۍ عینِ نجاست دوٗر کوٚر، امہِ پتہٕ چھِ زٕ طریٖقہٕ أمِس اتھن پاک کرنٕکۍ۔ گۄڈٕنیُک طریٖقہٕ چھُ یہِ کہِ یہِ کرِ پایپ آبِ کُرس سۭتۍ متصل، آبِ کُرس سۭتۍ تھایہِ پایپ لٲگِتھ، امہِ پتہٕ یِہوٚے آب، یِہوٚے پایپ انہِ، امی سۭتۍ چھلہِ اتھ۔ امہِ پتہٕ یُتھُے اتھ سٲرسٕے جایہِ، یتھ جایہِ نجاست پیومُت چھُ، اتھ سٲرسٕے جایہِ گژھِ آب واتُن۔ آب یُتھُے اتھ سٲرسٕے جایہِ واتہِ، امہِ پتہٕ کرِ یہِ اتھ آبس خۄشٕک۔ یُتھُے یہِ خۄشٕک گژھِ، أمۍ سٕنٛز یہِ جاے گژھِ پاک۔ یہِ چھُ گۄڈٕنیُک طریٖقہٕ آبِ کُر سۭتۍ پاک کرنُک۔ دوٚیِم طریٖقہٕ چھُ آبِ قلیٖل سۭتۍ پاک کرنُک۔ آبِ قلیٖل سۭتۍ تہِ ہٮ۪کو أسۍ پاک کٔرِتھ، یعنی أسۍ اَنو أکِس جگس منٛز، أکِس نارِ منٛز یا کُنہِ تہِ چیٖزس منٛز، یتھ منٛز اَسہِ آبِ قلیٖل واتہِ، اتھ منٛز اَنو آب، امہِ پتہٕ ترٛاوو اتھ نجس جایہِ، یتھ منٛز یہِ جاے نجس چھےٚ گٔمٕژ، نجاست دوٗر کرنہٕ پتہٕ اتھ جایہِ ترٛاوو۔ امہِ پتہٕ اَنو کینٛہہ رومال، کینٛہہ تولیہ وغیرہ یا کینٛہہ کپر ٹُکرٕ وغیرہ، امہِ سۭتۍ کرو یہِ جاے خۄشٕک۔ یہِ آب تُلو امہِ تولیہ سۭتۍ، امہِ رومالہِ سۭتۍ، امہِ کپر چادرِ سۭتۍ۔ امہِ پتہٕ ترٛاوس بیٚیہِ اکہِ لٹہِ آبِ قلیٖل، بیٚیہِ تُلو یہِ آب تھوٚد، بیٚیہِ کرون یہِ زٔمیٖن خۄشٕک۔ یُتھُے دۄیہِ لٹہِ یہِ چھلنہٕ یی، دۄیہِ لٹہِ اتس آب خۄشٕک کرنہٕ یی، یہِ چھُ گژھان آبِ قلیٖل سۭتۍ تہِ پاک۔ ولی یتنس چھُ اکھ چیٖز مدِ نظر تھاوُن ضروٗری کہِ یِم زٕ طریٖقہٕ یِم اَسہِ وٕنکیٚنس عرض کٔرۍ، یِم چھِنہٕ ٹاٹھن خٲطرٕ کِہینۍ، یِم چھِنہٕ پلون خٲطرٕ کِہینۍ تہِ، بلکہِ یِم زٕ طریٖقہٕ چھِ فقط و فقط صرف اتھ فرشس خٲطرٕ، اتھ زٔمیٖنس خٲطرٕ، چاہے تتھ ٹٲلہٕ ٲسِن لٲگِتھ، چاہے تتھ ماربل ٲسِن لٲگِتھ، چاہے تتھ سیمنٹ ٲسِن کٔرِتھ، اتھ خٲطرٕ۔ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.